Quelle brutte, quelle brutte fanno. Cosa fanno? La fanno. Domande che subito scusa. Scusa, ma fatti a fare. Ma ad esempio, rewind. Rewind. Allora, dice, rewind. Questa sera quindi sarà una serata dedicata al Veneto, alle tradizioni venete, al dialetto veneto, anche se bisogna dire che spesso non conosemo mia masa ben sta nostra region in cui vivemo. E alora stasera gavevimo pensà de ricordarve, de fare, come dire, un riassunto. Una scheda tecnica. Una scheda tecnica sul Veneto. Il Veneto è una terra che confina a ovest coi zingari, a nord coi cruchi, a ovest coi Paesi Bossi e a sud con, dai, a sud, la Madona che, a sud, a sud che, a sud, no, no savemo se volemo metarse d'acordo. Formazione geografica. Sì. Alora, te presenti montagne de scoase, fiumi de ciacoe, de ciacoe e laghi de schei, in via de prosciugamento ultimamente, se continua a star pochi schei. Clima del Veneto. Xe umido quando che piove, seco quando che xe sole, temperato quando se dixe: "Beh, ancora se sta lì." Abitanti. Tanti i veneti, masa che altri. Tasso alcolico del sangue. Dopo di una, no, no. Dicevo, tasso medio alcolico del sangue di un veneto è 11 gradi. Ma vin da pasto, insomma. Simbolo ufficiale storico del Veneto, il logo, come se diria al giorno de ancò, xe el Leon de San Marco. Sì. Eccolo qua. Leon de San Marco, che però ultimamente l'è un fià smandrapà, l'è meso male, l'è un po' bistratà. Ma forse... L'à perso la verve de na volta. Ma par forsa, sto leon i lo ga monto come na vaca, i lo ga fato lavorare come un muso, i lo ga lasà solo come un can, almanco cucase come un conejo. Comunque, il Veneto, il popolo veneto, sì. Diciamo, oh, la, il popolo veneto ha ancora una sua potente identità culturale, che si è rappresentata dall'uso della lingua veneta. Del dialetto, sì, è vero. Pensa che il 67% della popolazione veneta parla quasi esclusivamente il dialetto veneto. Esatto. Sì, il 20% parla meso dialetto veneto, meso italiano. Dopo ghe xe un 7% che parla serbo, croato e rumeno. Un 4% che parla arabo. E l'1% no parla parché ga xa dito tuto i altri. E alora stasera gavevimo pensà, proprio per rendere omaggio a questo Veneto, de parlare del nostro dialetto, il dialetto veneto, sì, il dialetto. Sì, ma quale dialetto? Come quale dialetto? Come quale dialetto? Il dialetto, il dialetto che parlemo tuti, no? Parlemo del cepo veronese, belunese. Ma cosa... Trevisan, venesian, padovan, rovigoto, rozzano. Rozzano. E dialetto venesian, Venesia, no, Veneto, no, Veneto. Venesia, te conosi Venesia? Venesia. Parché, te conosi Venesia? No. Bela cità. Bela cità, sì, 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 bela cità par viverghe, eh? Sì, sì. Bela cità par viverghe. Sì. Se te si na pantegana. No, no, deso gera na batuta. Gera na batuta. Gera na batuta, parché in realtà noialtri amemo tuti i nostri, come dire, cugini veneti de tute le cità. E par cominsiare ve lo dimostremo co na canson. Venesiani, gran signori, padovani, gran dotori, visentini, magnagati, veronesi, tuti mati, trevisani, pane e tripe, rodigoti, baco e pipe, belunesi, pochi sesti, tuti altri xe foresti. Se me Desimo el careto avanti bo, gira! Indrio schena rivalissimo, su al po, ma va. Soto el ponte de Verona, che na vecia scoresona, sora el ponte de Bassan, i morosi fa far man. Oh, yeah. Se te riva tuto colpo na brentana, ai, ai, o fa ovi la galina padovana, me morosa l'è in dinara, se mantien co la chitara, da le Alpi fin a qua, via col Veneto se va. Nialtri semo magnagati, contemo storie da qua fin là, insieme con i magnagati, de piasa in piasa, fin che la va. Le salite del Cadore se fa in bici, oh yeah, e a Treviso Poi se incucia torna, dici, al ponte dei sospiri, i colombi giusta i tiri, Padovani gran dotori, grasie al santo i xe anca siori. A Rovigo i dixea che i tempi antichi i copava i peoci co i pichi, e moiere gimnasiago, xe campion del zigozago, dalle Alpi fino qua, via col Veneto se va.